Oke guys, kita kembali ke channel Fazca Project. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Lanjut. Eh, nganu apa? Boh, ya, asu. Oh, ya, nutto, Bor. Hah? Teng dimma, kana'? Rèma, ya, serius dia bentar. Yâ, teng JJS. Oke, oh, ya. Mengko bisa. Siap. Iyâ. JJS rè apa, kana'? Boh. Ada yang ketinggalan zaman. Terlindas zaman, Bor. Bennè pon pera' ketinggalan zaman, bennè aja. Ta' tao, yâ. Paham, apa JJS? Paham, Jo. Penasaran, bân. Dân-bân apa, mara? Jangan-jangan selingkuh. Wah. Mon ngaji kan khusus mama-mama glowing, Lè'. Jalan-jalan sehat dong, mon JJS. Oh, JJS. Ollè hadiahna apa, JJS? Ollè ko', Lè', sapo? Ollè embi'. Bi' apa? Ollè embi' tawa. Iyâ. Hadiah utamana anu, tandu'en kerbuy. Iyâ. Bi' kokona macan potè. Engko' selikur rencana, karena saya pernah noro' tatangghâ ko' rè ollè kulkas sih, Pak. Iyâ, udah saya ollè, yâ. Iyâ. Kan noro' udah. Ollè ada nasi roja, molaè mi cecer apa? Arèya kok. Mi cecer. Mi cecer, yâ. Iyâ, oh, iyâ. Apa, Pak? Yâ. Tang ollè hadiah rè? Ollè hadiah iyâ, minta. Bocono, boca, ya, cuma mi lotor, mi anu, mi cedam, mi. Udah saya ollè sapèda gunong, yâ, Sam? Si. Nyaman arèya. Sapèda gunong, iyâ. Arèya, Lè', to? Iyâ. Arè kennengnga sepatu, rak sepatu, yâ. Iyâ. Apa terbuat dari apa, na'? Mon sè kol-bungkol nga' rè masih dâri kokot keddhâng, masih sè, ya, no, ya, sè bentuk. Oh, iyâ. Ini ko' ollè nembi, Mas, maksudnya? Sèket tasa, rè kolen baju. Eh, enjâ', ko' atanya'a bolè. Sè neng sapèda gunong jiyâ, rèng dimma? Wah, rèng di laut nih, Sam. Sa' rèng di laut, bhender, Bor? Iyâ, Chan. Oh, nyaman, yâ. Sè ngoca' ami' pete dung neng lem kulkas rowa, Chan. Iyâ. Keng ollè sapèda gunong. Ollè sapèda gunong. Iyâ. Nyaman ollè duwâ'ân, yâ. Ollè sapèda, ollè gunong, ollè gunong. Bo. Pepiar bandegi nancak bi teko teka. Beda orang makan sapèda gunong, ollè sapèda, ollè gunong, ollè sapèda, minum gunong. Ajiyâ sapèda pancat sè bisa yang kui ka gunong. Dhâddhi ènyamaè sapèda. Ollè duwâ', ollè sapèda bi' gunong. Yâ. Nyaman kan ko'. Benta mangala' tarèk. Gunong jiyâ, ta' mesti ngala' sapèda, sè bisa topak gunong. Dhâddhina. Oh, iyâ, iyâ. Nyamana sapèda gunong. Saya kok ta' pernah noro' JJS sih, na'. Jadi berat lulusan PAUD, Sam. Ta' tercengang mon orèng terlindas zaman. Bulâ ta' rapat terlindas zaman, na'. Coba maju neng dissa', yâ. Apa èmaèn na'-kana' kènè' rè? Saya juga PAUD nengko' ini. Lengo, coy. Ènga' masa kecil kurang bahagia, doan. Seperti yang lengo. Nang dimma, mara? Maju, maju, neng dissa', maju. Cek neng aja, yuk. Nang dissa'. Yuk, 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 yuk. Nang dissa'. Iyâ. Mayu', Rim, kudu.